Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e taonaga tufuga Niue ke tolu aki kua fakamau ke kamata he aho 19 ke he aho 26 he mahina ha Apelila. Mo e amanaki foki ke tokologa e tau matakainaga Niue ka hoko mai ke he motu mai fafo ke lata mo e fakaholoaga nei. Pehē e takitaki he faahi Tāoga Niue ko Moira Enetama, lahi e gahua ti manako ke kau fakalataha e tau tagata he motu. Nākai foou e mena nei tali e kamata e fekau nei po ke tauteaga nei tau 2009, he manako ke he tau tagata ke lagomatai. Ha ko e mena kamata e fekau nei, ko e agaaga tuai ni a nei ke fuhi ulu fakalataha e tau tagata he tau veveheaga kehekehe ke lagomatai auloa e fakatupuaga he taonaga he tau tufuga he tau tagata Niue po ke ati hakeaga he tau tāoga he tagata Niue. Kaeke ke liliu a tautolu ki tua, nākai tatai e tau vahā ke mukamuka e tau gahua, ha ko e mena tokologa e tau tagata ha tautolu fakamua. Ti maeke ke lagomatai e tau fekau pehē nei, ti maeke foki ke fakaholo fakamitaki. Ko e tau magahala nei tokogahoa e tau tagata. Ti uka foki a lautolu, po ke temagao a lautolu ke foaki e tau magaaho ha lautolu ke gahua fakalataha. Ko e mena ia, ko e faahi gahua nei, mo e faahi gahua fenoga evaeva, kua gahua fakalataha ke fakatokatoka e tau gahua mo lautolu e tau matakainaga kua fia lagomatai mai ke he tauteaga nei. Tuga nei he tau tau mo e loga foki e tau fakatutalaaga he tau kua mole atu ke he tau loto matala tuai he tagata. Ko e onoonoaga he lalolagi he tau magahala nei, ke mailoga fakalahi he tau motu e tau loto matala tuai po ke tau pulotu fakamotu he tau tagata ne nonofo he motu. Ha ko e tau pulotu hanā ne ati hake aki e tau momoui he tau tagata mai he taha magahala ke he taha magahala. Ko e tau nei kua onoono foki e matagahua nei ke fakalaulahi po ke fakailoa, po ke fakatutala a tautolu ke he mailogaaga he tau pulotu, he pulotu po ke tau loto matala tuai ha Niue. Hokulo mo e mahuiga foki haana tau manatu ke he fakaholoaga mo e tau maamaaga he tau tagata ke he fakaholoaga tufuga motu. Iloa e tautolu, ko e magaaho ne holofa e puke tagata he motu nei ke he tau motu kehe, holofa foki e tau tāoga mo e tau loto matala po ke tau pulotu fakamotu ha Niue. Ko e veveheaga hanā ne manako foki ke, ko e heigoa ha lautolu ne maeke ke lalafi po ke lagomatai e ati hakeaga he tau tāoga nei ha Niue. Ka e onoono ki ai he magaaho nei, tō taha e mavehevehe ha lautolu e tau matakainaga ne nonofo he tau motu kehe. Mo e uka lahi ke moua e fakalataha po ke taha e manatu, po ke maama e lautolu e tau fakamaamaaga kaeke ke fakamaama age ki ai. Ha ko e ha ha i ai e lautolu e tau onoonoaga kehe, kua hiki lahi ha lautolu a tau manamanatuaga he nonofo he tau motu kehe. Ai kua e mahuiga mo e hokulo he fakaholoaga nei ke lata ia mo e atuhau tupu hake i Niue. Ko e taha nei he tau fekau ne tutala ki ai he fono Tāoga Niue he tau 2004, ki lalo hifo he veveheaga he tau tufuga Niue. Nākai foou e manako ha Niue ke fakatū e mena nei ha kakano. Nākai ko e tutala a tautolu ke he tau mena nei ko tautolu, ko e tau tagata, ko tautolu e tau mamatua he magahala nei, ko e tutala a tautolu ke he tau mena nei ke he tau atuhau ne mumui hake mai ia tautolu. Kaeke ke mau maopoopo e tau mena nei ke lagomatai e tautolu po ke ati hake, maeke e tau atuhau tupu hake ke pikitia po ke iloa mena a lautolu ke he utaaga he tau pulotu fakamotu ke lagomatai aki ha lautolu a tau momoui tuga nei, numela 1 ko e vagahau Niue. Tokologa lahi e tau fanau, e atuhau ne vagahau e vagahau Niue. Tokologa foki e tau mamatua ne pehē, nākai lata ha lautolu a tau fanau ke fakaako aki e vagahau Niue. Ti iloa fēfē la e tautolu e utaaga he moui he tagata Niue, mo e pulotu he tagata Niue, ke mahani he tagata Niue, ke iloa he lalolagi ko ia ko e tagata Niue? Iloa fēfē la e tautolu e tau mena nā? Kua lata ni, liuaki mai, fakamalolō a tautolu ki ai, loto taha, fuiulu fakalataha. Ko e heigoa e tau manatu haau hagaao ke he falu a tau manatu mai fafo, ha kua kitia lahi e atuhau tupu hake he tau motu i fafo mua atu ke New Zealand ne kua manako ke fia iloa falu a tau tāoga motu tuga ne fakailoa mai a koe, ke fakatatai atu ke he falu a tau fanau po ke atuhau tupu hake i Niue? Fa lahi a tautolu ke pehē, ko lautolu ne nonofo i fafo ne lolelole ke he tau mena nei. Ko e falu a onoonoaga he magaaho nei, lolelole foki ha tautolu a tau fanau ne nonofo he motu nei. Tuga pehē kua fia iloa mena tuai e tau fanau ne nonofo he tau motu kehe ke he tau fanau ne nonofo he motu nei. Ka e kihe ia, kaeke ke tumau e tau fakamalolō mo e fakaohooho, muitua fakalahi ke he tau palana gahua, po ke tau fakamauaga ne fakamooli ki ai e Fakatufono he tau 2004 ke he matagahua nei ko e Tāoga Niue. Ko e faahi gahua noa ni a nei. Ka ko e Tāoga Niue, putoia e tau tagata Niue oti, ke nofo he tagata he motu nei, po ke nofo he motu kehe, ko e tagata Niue, kua tūtonuhia ke taute e fekau nei. Ko e fakaholoaga taonaga tufuga Niue ke tolu aki a nei ke fakahoko ke he motu, mo e kitia kua loga e tau fakaholoaga ke he polokalame, ke he tau fakaakoaga, ke he tau lalaga, tau vai fakamotu, tau koli, tau tauteuteaga tino mo e falu foki. Ka manako ke lagomatai atu ke he fakaholoaga ke he festival nei, ti matutaki atu ke he faahi gahua Tāoga Niue, po ke faahi fenoga evaeva. Ko e tau fakaholoaga he faahi takatakai motu he Fakatufono ke he tau lapa simeni kona, kua kitia e mitaki ke he matahiku he tau kua mole, mo e molea e fitu e fale kua uta kehe mo e fakafoou e tau tua fale. Ko e fakaholoaga nei kua taha ni kua fakatoka e Fakatufono ke lata mo e tau fale nonofo tagata, ne toka agaia e tau lapa simeni kona he tau tua fale, mo e fakatupe foki ke he 200,000 tālā. Ko e taha ni a fakaholoaga nei kua lahi e miha he tau tagata ki ai, ha ko e manako he Fakatufono ke tanu hifo e tau lapa simeni ke he motu. Fakatoka foki e fakaholoaga ke oko e tau lapa simeni oti mai he tau maaga, mo e tau matakavi kehekehe he motu ke tuku atu ke he taha puha i Huihui. Pehē e hukui mai he Fakatufono kua lagomatai ke he fakaholoaga nei, mitaki ke matutaki e gahua ke fakaoti ha kua amanaki ke tanu e tau lapa simeni nei ke he tau magaaho kūkū i mua. Ko e fakaholoaga nei kua tuku atu ke he taha pisinisi mai i fafo ke takitaki atu ki ai. Nākai la moua e fakamooliaga ko e aho fe ka tanu e tau lapa simeni kona nei. Ko e tau fakaholoaga he faahi moua mo e fakafano fekau ke he keipolo ke fakatoka viko he motu kua liu matutaki ke he faahi tokelau, kamata i Alofi ki Mutalau. Pehē e takitaki he faahi gahua ko Tutuli Heka, lahi e gahua he magaaho nei ke matutaki e faahi gahua ki ai. Kua kamata tei he faahi tapu kua mole, i he faahi tokelau he motu ke tuku e tau laini telefoni he motu mua atu ke he fibre optic cable. Mo e gahua auloa ni ka ha mo e faahi hila, ke lata mo e ha lautolu a cable hila foki. Pihia ni mo e faahi vai, tolu ka ha e tau utilities ia ne gahua auloa ke he matagahua nei. O ka fēfē e gahua he onoono ka gahua mo e tolu e lā gahua? Lahi, lahi gahua. Ha ko e i he mua fai ka mo ia oti. Fakameā e valu, tuku e kave hila, tanu mo e taha vala, oti mo ia, tuku e paipa vai, kaeke kua fai paipa vai, ti tanu, oti mo ia to ha mautolu ke fakahiku i luga. Amanaki nakai ke malikiti hake e tau totogi ke he tau koloa he Telecom, po ke tau gahua ki loto he tau laini telefoni? Ai fai e amanakiaga ha mautolu ke uneune hake ki luga e tau totogi ke lata mo e tau telefoni ke he tau magaaho i mua. Kaeke kua fai une hake ki luga, une hake tasi ni, ai une hake lahi. Ka e mailoga lahi, ka e lahi e gahua ke fakahagahaga mitaki e tau telefoni ke he tau kaina takitokotaha. Ko e mena mahuiga, ne manako ki ai ke fakamaopoopo e tau gahua ke he faahi tokelau, mo e fai fakailoaga foki a ia ke lata mo e tau tagata he motu. Ko e taha lekua lahi he mena nei mua atu ke he faahi tokelau, Makefu ki Namukulu, ha kua tuai e tau keipolo telefoni, mo e ai lahi foki. Ti mua atu ka pehē uha, ai gahua e tau laini telefoni, mo e ai logona mitaki. Mo e ai gahua mitaki foki. Ha kua tuai ni e tau kave telefoni ne fa fakaaoga ke he motu. Ka e fai mitaki ne hagaao atu a ia ki ai ha ko e tau keipolo foou. Amanaki ke fai malikiti hake e mitaki he tau laini telefoni, ha kua hiki ke fakaaoga he fibre e tau kaina. Fai manatu nākai a fai ke fakailoa ke he tau tagata he motu ke he mogonei ha kua tokologa foki haau e tau tagata gahua mai he faahi gahua, kua gahua atu ai ke he tau keipolo, ke lata ia mo e ha lautolu a tau lekua ke he tau laini telefoni? Ua lahi e manatu. Tuga nei ia he gahua ha mautolu. Mooli kua oti e fibre optic cable tuku ke he faahi toga he motu, mai Kaimiti hoko ke he Hakupu. Ka ha i ai ni e gahua lahi ne toe ke connect e tau fibre ia ke he tau equipment, to maeke a mautolu mena ke connect e tau fale he tau faahi toga he motu ke he tau lakau hila foou ia. E lahi agaia e gahua ne toe. Ai mogonei kua kamata e faahi tokelau mo e ihi foki he uta he cable ke hoko ki Mutalau. Ti tuga nei a na, to gahua lahi e tagata gahua. Ti ai mogonei ka kua gahua tei ke he faahi tokelau. Ti ko e mena ia kua to fai mulimuli a mautolu ke taute e tau lekua telefoni ke he tau kaina. Ka e lali mo lahi ka hā ke taute e tau lekua ia o fakalataha ni ka hā mo e tau gahua he mautolu foki. Kua atu foki kua kū foki e tagata gahua. Ka ko e mogo ka mole he mena December hau ki a January. A kua nā fai tama aoga ne fakagahua e mautolu mai he YES program. Pihia ni mo e tau student ne o mai manako gahua on holiday employment. Ti gahua loa mo e tau fanau ia. Ti fai gahua ka hā ne mafiti he taute e ho. Ke limalima loa mo e lagomatai he tau fanau. Ai mogonei ka kua liliu a lautolu ki a lautolu a tau aoga i Niu Silani mo e falu motu foki. Ka e haia, e lali fakalahi e faahi gahua ke taute ka hā e tau lekua, o fakalataha ni mo e tau gahua ne fai gahua ki ai. Manako e faahi gahua ke hataki atu ke he tau tagata fakaholo peleō afi ke fakaholo fakaeneene, mo e mailoga e tau tagata gahua mo e tau peleō kua gahua ke he tau puhala tū. Molea e 100 tagata tā fua polosea ne hoko atu ke he fetoko ke he fakamanatuaga he aho Waitangi he aho Faiumu kua mole. Ko e tau nei ne takitaki he matua ko Stan Tafatu mo e fai hikihikiaga ke he fonua pele, fa mahani ki ai hiva e pū ka tā fua polosea, mai ia ke he taha fakaholoaga cross country. Uka ke he tau tagata ke tā, ka e mitaki ha kua kehe foki e fakatokatokaaga tā, ke lali a lautolu ki ai. Ko e kamataaga ke tā mai he numela 3 he faahi fale puipui ke he numela 6, ko e tā mai he numela 2 ke he numela 7, kua logona e fulufuluola e tau leo he tau tagata, ha kua kehe mo e tokologa e tau matakau kua kau fakalataha ke he fakaholoaga he aho. Ko e tau fakatokatokaaga ke he fakakatoatoaaga ke he tau fetoko, ko lautolu kua kautū ke he tau ola, ko e matakau ha Good Guys, takitaki he ekekafo ko Asu Pulu, tū ua a For Fix Sake, takitaki he taha samipiani mai he vahā ko Fukutoga High. Ko e matakau ne mua ke he gross ko Whatever, takitaki he fuata mui ko Adam Hipa, tū ua e matakau ha Larinas, takitaki he matua ko Stan Tafatu. Ko e matakau ne kautū ke he tau tā kua mua atu e mamao ke he tau fifine mo e tau tagata taane ko Neighbours. Ko lautolu kua tata lahi ke he pū kua tā ki ai, ko Maihiland, ko Lala, Toamana mo Brian Scott. Ko lautolu kua tō lahi e fulufuluola mo e manaia e tau tauteuteaga tino ko Motorious Jim. Pehē e hukui mai he komiti tā fua polosea tō lahi e mitaki he aho mo e tuku foki e tau fakaaue ha lautolu ke he tau matakau takitaha kua fetoko ai ke he aho, mua atu ke he Komisina Tokoluga ha Niu Silani ke he tau lagomatai mo e amaamanaki ke liliu feleveia ke he tau 2014. Ke fakahiku ke he tau vala tala tutupu, ko e kamataaga he tau kilikiki ke he motu kua amanaki ke fakahoko he aho Faiumu mo e tau feua kilikiki he tau mamatua taane. Loga e tau fakatokatokaaga mo e tau fakatutalaaga hagaao ia ke he kamataaga he kilikiki, ka kua fakamooli ke kamata he aho Faiumu. Ua e veveheaga kua fakatokatoka, fakamua lima e maaga ke he veveheaga taha, mo e ono ke he veveheaga ua. Mai he tau matakau veveheaga taha ko Hakupu, Alofi, Liku, Tamakautoga mo Lakepa. Veveheaga ke ua aki, Vaiea, Tuapa, Makefu, Avatele, Hikutavake, Toi mo Mutalau. Ko e aho Faiumu fakamua kua amanaki ke tā Hakupu mo Lakepa ki Liku, Alofi mo Tamakautoga ki Vaiea. Ke veveheaga ke ua aki ke he faahi tapu ka hau, tā Vaiea mo Tuapa ki Hakupu, Makefu mo Hikutoi ki Mutalau, Avatele mo Mutalau ki Liku. Amanaki ke fakakatoatoa e fakaholoaga he tau mamatua taane ke he matahiku he mahina ha Apelila, to kamata e tau mamatua fifine. Amanaki ke monuina e tau fakaholoaga tā kilikiki ma e tau 2013. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.